अबे तू जल्दी कर यार, जल्दी कर, कोई आ जाएगा ना तो अपनी हालत खराब हो जाएगी। अरे बस एक बाटल और भर लेने दो यार। तू जल्दी कर यार। अरे अपन ने एक बोतल निकाल तो लिया पेट्रोल यार, और कितना निकालेगा तू? चल यार, बहुत मार पड़ेगी यार भैया यार। जितेन भाई, तुम भी कितना डरते हो यार, क्या पहली बार चोरी कर रहे हैं क्या अपन पेट्रोल की? कितनी बार करी चोरी अपन ने। एक बाटल और भर लेने दो, थोड़ी देर और बस। अरे अजय, तू जल्दी कर ले यार भाई, यार मुझे बहुत डर लग रहा है यार। तेरे को मालूम है ना, लालच बहुत बुरी बला है यार। अपन ने एक बोतल पेट्रोल निकाल तो लिया यार, तू चल यार भाई, यार नहीं तो बहुत बुरे फंसेंगे यार। क्या यार जितेन भाई, यार तुम भी कितने डरते हो यार, थोड़ी सी खाली और रह गई यार। चलो फटाफट जल्दी आओ। हाँ, चल चल तू यार। जितेन भाई, तुम्हारी वजह से इतनी खाली रह गई है, फुल भर के लाते हैं अपन। अरे तो जल्दी चल यार। सुनो, अब जितेन भाई अपन बहुत दूर आ गए हैं और यहाँ आसपास है ना कोई पेट्रोल पंप भी नहीं है, तो अब अपन अपना चोरी किया हुआ पेट्रोल यहीं बेचते हैं, वो भी दुगने दाम में। हाँ ठीक ठीक ठीक, चल चल। चलो। लो भैया पेट्रोल ले लो, पेट्रोल, इमरजेंसी का पेट्रोल ले लो भैया, पेट्रोल। अरे यार, ऐसे सुनसान जंगल में पेट्रोल खत्म हो गया, अब पेट्रोल कहाँ मिलेगा? पेट्रोल ले लो भैया, पेट्रोल ले जाओ, पेट्रोल भैया, पेट्रोल ले लो। पेट्रोल, पेट्रोल। जितेन भाई, लगता है उसकी गाड़ी में पेट्रोल नहीं है। आज इसी को पूरा पेट्रोल बेचेंगे अपन। क्यों भाई, गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो गया क्या? हाँ यार, पेट्रोल खत्म हो गया, 2 किलोमीटर से धका के ला रहा हूँ। तो भाई, पेट्रोल खत्म हो गया, इसका मतलब तुम्हें पेट्रोल की जरूरत है? हाँ यार भाई, कैसे दिया पेट्रोल? भाई, पेट्रोल 500 रुपये लीटर दिया है। अरे भाई, इतना महंगा, क्यों लूट रहे हो यार? अरे भाई, हम लूट नहीं रहे हैं, यहाँ दूर दूर तक कोई पेट्रोल पंप ही नहीं है, ले जा धका के। हाँ यार भाई, बात तो सही है, दूर दूर तक पेट्रोल पंप तो नहीं है। ऐसा करो, फिर 1 लीटर दे दो। अरे नहीं भाई, हम 1 लीटर पेट्रोल नहीं देंगे, हम तो पूरा ही पेट्रोल देंगे। अरे यार, पूरा पेट्रोल लेना पड़ेगा। कितना का दोगे पूरा पेट्रोल? पूरा पेट्रोल 3 लीटर है, 1500 रुपये का देंगे। अरे, 1500 रुपये का? थोड़ा हिसाब से लगा लो यार भाई। नहीं भाई, 1500 है ना, 1500, वरना तुझे पता है ना, दूर दूर तक कोई पेट्रोल पंप नहीं है। ठीक है यार भाई। मेरे पास तो 1400 रुपये ही है। ठीक है भाई, 1400 दे दे। अभी मजा आएगा ना भिड़ू, पहले से नागिन। 100, 200, 400, 500, 500, 1400। हाँ, 1400। चल, निकाल दे मेरा भी हिस्सा। अच्छा, तुम्हें भी हिस्सा देना पड़ेगा, डरपोक कहीं के। तुम्हारा हिस्सा। क्या? बस 100 का नोट? अरे भाई, आधा आधा कर। आधा आधा कर, डरपोक कहीं के, तुझे इतना ही मिलेगा। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। तेरा तो अगली बार गेम बजाना पड़ेगा। अरे, चल, मिल गई गाड़ी, पेट्रोल चुराते हैं। चलो, चलो, चलो। पेट्रोल चोर पकड़ा गया, तुम जाओ भाई। ए, ये क्यों जाए? ये भी तो मेरे साथ पेट्रोल चुरा रहा था। ये रही पेट्रोल की बाटल उसके हाथ में। भाई, दरअसल बात ये है कि अरे भाई, क्या कर रहे हो? अरे भाई, तुम्हारा पेट्रोल चेक कर रहा हूँ। अरे भाई, अभी 2000 का डलवा के लाया हूँ। अरे भाई, कुछ देर पहले एक लड़का इसमें से पेट्रोल निकाल रहा था। क्या बात कर रहे हो? कहाँ है वो? तुम उसे जानते हो? नहीं, नहीं भाई, मैं नहीं जानता उसे, पर मुझे ऐसा लग रहा है वो एक बार और पेट्रोल चोरी करने आएगा। अगर वो नहीं भी आया ना, तो मैं उसे लेके आऊंगा। तब तक तुम कहीं छुप जाओ, मैं उसे लेके आता हूँ। ये पकड़ तेरा 100 रुपए। अब तेरा क्या होगा रे कालिया?